Waama digge beetote, hogat Kafi telebizhiine yaade dabbechina'ot. Kafi telebizhiinoche gooro beda haneenaun yecha giddet. Haneenaun yaabibe Tsiyoon Taaddele yagogeddemtaane, noonna tookkittoshi yageemmocho. Shaqqoona kotet haneena waanno beshemmona. Boongi kateme qeejje Biltsiginne paarti koore kechi ibaariyoona paarti nayina'ona taate shuunechina'ochi meeshechotunoche immechotunocha immishimboona harichiyo ichebeete. Harichiyo qellicho tunaba goge dicoch gaaccimmo tunon biriit harichiye qoodechina'o boono daammit harichiyon shuunoch heeche hone itete. Boongi kateme qeejje Biltsiginne paarti koore kechi wulleeno doono Mulaalem Immiri bo beshit wochona nayina'o ichet harichiyon gachona shaddo dewo qawihe itone. Belacho Belay. Meshecho tunoche, immecho tunocha immishimboona showe daqqona, Adam katamoch ogoga yabechinawoch icho kotit harichiyo dabbibe and katame daqqona, Bongi katame tate shunechinawoch, barbare qaxane bechinawona parti nayinawoch, beshet qaminawoche kota, ichebe dane. Eb harichiyon dame betno daggoche ikkikenawo, bono imit qoytona harichiyoche gamini qon danetinawo bono tunon biriteta. Meeti harichon, na meeti iyacho giite. Meeti shallige no tiitete. Ebit no shallige amone, and no gudo Kafin no beggemmona, hini no worafo Debub Merab no beggemmona. Meeti batalla yechiane gaane no beetete. Ciichane gaane no beetete. Baro amone noch bishal e barichono ta degenet moyo. Nokchoch beeti gaannon tatona gaache qayi shappono ano gito beemmo bekki. Nokchoch beetu. Ebi amone halla no daaddoch beeti malliyaani shoyen inkuwan gaache. Gaacho no xugge daqqoona, dubbiye daqqoona, katame daqqoona, ame daqqoona. Ubba ibaareta beet no gaannen hakke wottoona, ariyoona no gaache gaata, ebero gettumommon, meeti gaanno deebakke, meeti shaddiyo deebakke, meeti beemmi hinnon shaddiyo hakke im shalligoone taach beeto. Beret hin gaannon beqqi im no gaache qayon, xiisona bekkite im ano taach beet, shalligo taach beet. No beet maccoch giye no shuunemmoch, no kexoch bulla gaacce emmoani, hini nayo baageta unkuwan no daamma emmo toonone. Iche beet harichiyo getone. Ne beemoch amoonane, yaashshadde ne gettemmo. Anne beexxaaoche, ne danemmi neech. Ne danemmo ina'on, amoone ne kexo ne qeejji emmo immochona, ne shalligo immi beet moyotu netoch, digeno yecha'a, ta koore kexocho toneba, ta kexocho toneba, hala bulla maccoch, taamma beet ta shuuna beet shuunoch, gaacce emmone yaani, keejjinne qemmulo, yecha gaawa'a, gaawet, anoonane no daamma beeto. No meesho amoone. Wotta gaannoch wodoch aabchishe no giemmo ibeet moon, gaanno amoone ibeet moon, halla woddo no digenet moyo beete. Anno in Bonga wodde gaanno nooch beemmo tunon. Hini senedoona woddo ne no digenet moyo beete. Nooch wodde shawo beete, ash giido beete. Indegena wotta gurugutte na'o beetete, hin faafato beete, geedaamate na'o beetete. Ebare wodde gaanne no noche gijjoch nu shaddimmo gaata, ebere moochena wodde dicon, hin ogetta beet Addis Abiyen, Awaasiyen, ogetta beet Adaamiyen noche, aro ebeshon dicu akkiyon. Bongi katame qeejje Biltsiginne paarti koore kechi wulleeno doono Mulu Alem Immiri bo qodona, harichiyo iche beet baqqe na'o, daami beet kutinawoch, gamini qun halloch gaacimminawo bono tunon biritone. Nawoch bedda dish. Eb haricho ichemmoch mallo ichete geton. Eb geto macco wochi wochi echebani, haricho ichiano eche intono. Wedde gallo, wedde moshona haricho ichete. Eb haricho wotta dish maccoan gamnona shagache immi echone. Beto ebinti muttinona and dambe kottiqqi, dambe shuun qeejji beetinawoche kottiqqi desh. Awaloch beddaha, macco beddaha, iche maricho. Gabnona, uchine gurona, ichine bibeto. Lewon tagete tomon bigabo, shallige ikkitino dewon. Shallige ikkitino dewire. No shoye biltsiginnon xiishoch. Naywane amone quye beeto. And abchire she gaanno no allemo. Kemmooshu and iche beto gaanne hallo, gaannon qeejjo, ebeti shimbo bet. Ab shimbeto moch, ab chire she gaannon maallemo, ab iche she gaannon ne qeejjemo, halla gaannon amone beto gaannon ne bekket. Illa shoono shoo beete, aaco no beete, ashigido no beete, shuuneho mallo halli beete, entrepreneur no beetete. Illa boshin ikkotti gaanno halloch, nayo waane, taato waane amo qaawe, inni moyin ahun, sheqqoonane haricho iche beeto. Ebi teori woyim nidfe hasabe daqqona ichet harichon nayo daammona shuunosh shaddona. Keejje qamo qaxine daqqona woy qabale daqqona keejje qamo iche bi'icheto. Enterprise gimbaarocho tenaba keejje qamo iche bi'icheto. Public service gimbaaro waan no ammonane awudde qamo bi tunemmo awudde shimbeto mooch yaache uchche beeto. Ebich beshet shannooch kottaqqa. No katamo beet shirte qaxene no. Keejje shimbeto mooch. No katamo beet enterprise gimbaaro waan keejje qamoch abanach no ichemmo tunemmone. Shirte qaxenacho iche beeti haricho hanacho bi ichem gommone beeto. Public service gin yaache beeto ichemmo. Qoyite mechina'o wotta, ebi harichon desh boono kindimmona shuuno cheechiyona gaachachina'o tunemmina'o boono tunon biriitete. Desh bedda kindi gaata, amoone tookkaa'i ikkotta no digene gaata, showooch bi kindoone gaawet mooyo. Amooch, boonosh desh maccooch no baa hini hariyachiyo daammacha. Desh maccooch no kindimmona, andire boonosh immona, ariyaano boonosh anemmona, boonoshina tookkii'i, ikkottee'i shaaddooch, iibaaree'i shuunooch. Amoonona bi daachoodane ajjit qoodooch, shiichi ina, boonoshich hin no dane sirxeno, desh kindo qaawihe. Koore kexoocha no hammemmona wotta, koore kexoocha and no aabichiye shiye, no habto, no gaannon no gaachemmo, nooch ichet yaaphoon, amoomone no gaachemmo, ame gommonane immoch, nooch ichet, no danet, no shuunaa'a no danet, no qelli gaannoonona, aabichi she no gaachemmo, nooch shoobete, ciinni koxona shuuneeti, ambiche damba faafaato, ebi mace cikkim xaa'ena'o beetina'on, aabichiye shiye, gijjoosh guudiye, no gaannon no reewemmo immi shalligoon, ebin doyo immitone. Koore kexon no hammemmona wotta, amoonane shuunere, yaach daacho danere, hini shuunecho gub wotte beeton, ikkottere, iibaareere, no shuuneemmoch nooch gaaccemmone. Biltsiginne paarti kooree kexi woleno doono Mulu'alem Daakkona harchiyo sayinsoona degeetona gaaccimmo tunetoch ebi harchiyon shuunoch heechiyo qaawiheetone. Boongi macco Ihaadigon kaacce ariya. Bi kaaccito Biltsiginne paartin. Biltsiginne paartin bi kaaccito. Biltsiginne paarti waan bi kaaccito mooyon wodde mooyon bi dane beet. Ando beshe mando. Beshe barbare, malle na'o noche beetete ebin wotta gaachoch nayo waane qanno bi waane quye beet wuron keyo qaawe in woch wone ta waane beete. Harachiyon daammit na'o Biltsiginne paarti waato yaach katame gejje daqqona gamini gaannon hallo chakkete getona waammocho beshit Konjoyma shuuneyo qaawiheete. Ebi afi hini waan wodde ciino aallone. Andi beeti andini Biltsiginne paarti waato yaach ikkino ta jinnetowa mone. Wonne no ariyaane faabriko andini showooch. Wonne besheti taatena'ona tune bekke faabrikon aallone. Andi no jinnemmona biichi turufaato gette beeto daabbe faabriko beete. Ebi afi beeti taatona woraafo noocha mooch beete. Woraafo no daneto hini Biltsiginne paartenane. Ebi aashiyaache mooyone. Jimma aeropilaane maarefo beete, ani Miizaan oogitochun. No ano hini 100 kiilo meetiro bedaanoch xaa'ochena, ebi mallo immito Biltsiginne paarte nooch. Amone bi dagge daqqo gabini be hammemmi aeropilaane kashe xaa'o ebiro gettumommon kettemmona bekkemmo toonona. Ebi ke tuniyano mommon hini woraafe kote palaaso woyinim betemengisto shuuniyo beet xaa'o bulla qannito beete, ebi bulli no beggemmona. Biltsiginne paarti hiniye damba uumono tuneba macco eche beet eche na'on shalligoon gaawuchi wochi be hammemmone iibeeton hin harichiyo no ta shalligoono gaawucha ta digenet mooyone geto hakkiyo. Kaf guude Gobi Dubbiye Gaara Muuji Shiijji qeechina'ochi xuggooch biriifons getteet maayona maayi shafire quye pirojekte degoona 3.5 miiliyoone birewe woxoona gofe xalle uchi aachi pirojekto diireete. Diireet aachi pirojekto 2000ye dambe kitaamite beechina'ooch gaaco immeemmone getteete. Addaamu Isheetich dakkeeshe qoobeete. Shiijji qeechina'ochi kitaamtooch barbare xepphe uumiye iriteena'o beemo getteehe. Ebiche ikko wotta xalle uchi aacone. Woraafooch beeti shiijji qeechina'ochi kitaamtooch bekkee beeti uchi aachi iritoon biishooch Qaab Aabigime Tophiye Macceena'ochi Woraafe shiijji qeechina'ona worebe kitaamte mooshe beero wodde shuuraaroon geddi bedane. Ebi shuuraareena'oche Gobi Dubbiyo, Gaara Muuji shiijji qeechina'oche kitaamte Xugge Ufiiti getteeti kitaamtoochi shuuneeti aachi pirojekto ikkoone. Pirojekte diiriye gooroochi gime yibbaato gedditi Gobi Dubbiye hillee qeejjechino Doono Siyyum Immi gettitoocha, ashi bushiisho kashoona beemoochi xalle aaco qaawihe ichi shiijji qeechina'oche kitaamte maccee kuxina'o xalle aachi muccoona iriteebee boono yagoon getona, woraafo iritoon digenoona aacoon shuune'i gaachechina'ochi qechoo bi tuniyona ooge imiro boochi waayeyoon biriitone. Pirojekte ibaariyechino Doono Tesfaaye Oyigelechi pirojekto shiijji qeechina'ochi kitaamtooch barbare uumiye shuuneena'on gawaati beeto tunoon getona, Gobi Dubbiyo, Gaara Muuji, Xuggooch keejje teppaa 5 miiliyoone birewe woxxoon kicha gofe'i diiriyooch bedditi hin pirojekto ikkoone iitone. Woraafe shiijji qeechina'ona worebe kitaamte mooshe beere wulleeno Doono Taamiru Booni gedditi yibbaatoocha pirojekto toocci'i diiriyooch bi shagona booch waayit imiroon gettichi, beero Kafina Miraab Oome guudeena'ooch beeti aabbe xuggeena'ooch wodde shuuneena'on gawaati bi beemon biriyona, ebiche indittinoona goyoona maccee beemon gaawuchee shuuno, halleegaannoon quyoo, xalle uchi aachi gaaco ibaariye shuunoona bareena'o daneeheete iitone. Wulleeno boo biriyona hin aachi pirojekte gofooch tunemmi baajete dego daneto Afrike uumiye baankooche tunemmona ebiyo Tophiye taatoona tookki ibaariyona shuunee beete getona, diireet pirojekto 2000ye dambe maccooch gaaco immemmo tunoon biriyona, kitaamte macco shuuneeti xalle aacoon quyee bi gaachemmooch shalligichitone. Xaa'ooch danee boo shalligoon qooditi Qaab Aabigime Tophiye Maccee Woraafe aaco, maa'idinoona enerji beere hillee wulleeno Doono Faltaamu Dibiil gettitoocha, woraafe shiijji qeechina'ona worebe kitaamte mooshe beero pirojektoon dabboona maccee gaacooch bi shakkiyo woraafe xalle aachi shagittinoon xiishiyoye daakkoona kitaamte maccooch ooge gaacecho tunetooch beechina'o gofeeti aachi gaannoon shiimee quyoona gaacho qaawihe iitone. Gaachech maccee kuxina'o boono qoodona ebi af xalle aachi muccoona wohi gommoon kuxxi aachi qaawooch hamoona iriteebee boono yagoon gettichi, and wotta hin aachi gofe pirojekto toocci'i bi diireyona ooge imiro boonoshich waayeyoon biriiteete. Gaachech ikkikke maccee kuxina'o daakkoona e pirojektoon daaggiti taatoon galletechi gofeeti xalle uchi aacoon heete yeshona gaacheemmina'o tunoon gettiteete. Aachi pirojekte diiriye goorooch Qaab Aabigime Tophiye Maccee Woraafe shiijji qeechina'ona worebe kitaamte mooshe beere hillee wulleeno Dokter Taaxeq Worqin daakka shuune kuchi ibaariyechina'o, gatte qoppechina'ona bare moosho beqqim kuxina'o daneteete. Bare haanooch no beshemona, Qaab Aabigime Tophiye Macceena'ochi Woraafoona Gaambeelli Woraafe goge yeshoona diggittinoona uumiye ibaariye fooremo Boongi katamoocha koceete. Fooreme kociye goorooch danet IFEDRI diggittine ministeereno boo biriitoocha ebiye af bare woraafooch koceet diggittinoona uumiye fooremo ooge daachoon koberiito tunoono biriitone. Habtaam Woldesillaase. Fooreme kociye goorooch daneti EFEDRI diggittine ministeer ministeereno boo biriitochena ebiye af bare woraafeena'och koceeti diggittinoona uumiyona goge daachecho tuno maalleteete. EFEDRI ministeer ministeereno biriitoch ebi ariye shaddiyoon tiimo tuniyona andi goorooch goge fooremo hin woraafoocho daachecho tunemmone iitone. Fooremo woraafeena'och danee kitaamtooch hallee meerteena'on xoobe halloona biishoye beshitaa bare woraafooch beeti macceena'o gogoona uumiyooch joona daacho koberee beemono biriitone. Gaambeelli macceena'o woraafoona Qaabi Aabigime Tophiye Macceena'ochi Woraafo kode qocecho, noonechoona kiinecho, gibenechoona shoodde shiishe yeshechone iti bedri ministeer ministeereno wodde gooroon tookki mana mane boono beebe yagoono maalletetone. Gutte woraafeena'o daggoochi koceeti goge diggittinoona uumiye fooremo bare agiti fooremeena'o waane ariye shaddiyoon danoona woraafeena'ochi dagge tate kitaamitoochi ebommono woyimaachi showoochi danee beeti kitaamitoona bi danaabeeti qoodoo asheraalli shuuraareena'on gogoona neechoona diggittino halliyemmoochi, kitaamitoochi uumiyoona boono yesheemmoochi tuniyoocho gaacceemmone iitone. Qaabi Aabigime Tophiye Macceena'ochi Woraafe qeejjech Injineer Negaash Waageeshi fooreme kociyoon ciinnimmona boo gedditi yibbaatoona, te woraafeena'o goge qoco kiinechina'ona ikkittinoona tookki beemona archetina'ona mana manittinoona ikke yundoo tune yagitina'o tunoono gettitone. Injineer Dokter Negaash Waageeshi koceeti fooremo diggittinoona uumiye ibaariyona halleeti hini fooremo macceena'ochi ikkittinoona tookki beemona gaawe danooni kupphiyeemmoch ikkimmone getono maalletetone. Ebi halleeti shuuraaro besheti kaattoona konjo imi shuunoona amitte toommooch konjo ima bi shuuniyeemmo tunoono biriitone. Gaambeelli Woraafe qeejjechi Doono Umed Ujjuli boo qoodoona fooreme halliyo ikkittinoona ibaariyoona degiyoona mana manittinoon no kupphiyeemmi diggittinoona uumiye shuuraareena'on daachecho no tuniyeemmone getono maalletetone. Gogoona mashaamoona sanadoochi giddeti mashaamoon gogoona daamoona konjo imi shuuneemmo noone iitone Doono Umed Ujjuli. Gutte woraafeena'ochi koceeti diggittino uumiye goge fooremo neexeti sanado EFEDRI diggittine ministeer ministeereno Doono Binnaalf Andu'alemi karoona goge mashaamono toocciite. Maachi haano waan no beshemona, Chaayine pirezidaanteno Shi Jinpingi Taayiwaanin Chaayine waane bariyooch giibeet ame herechoonona neecheemmo noone iitone. Pirezidaanteno ebin boo gettito Taayiwaani gutte shabaattoye gubbi bi geddeem pirezidaantechoona paarlaame naayina'ochi kaacoona yeshiyoona tuno maalleteete. Samu'el Qocitich daakko beete. Kemechi Democratic Progressive, inde sheexech Komitang getteete paarti Chaayineena tookki manje yesho halleyoon degimmo bi tunetaana katemechi mallo bi maccoona maaco danemmone immi shalligo yechete. Gutte shabaattoyi gubbi giyemmi pirezidaante kaacoona beshiqaaroon danoona taatittinoon yechemmi kuxo Beejingina sheexiyo echiyaache immon Royters qiho Taayiwaan kitaamitooch wochinoon irito hallo hakkiyemmone getteete. Pirezidaant Shi Jinpingiyo Taayiwaanina Chaayine ikkittino echiyaache, Taayipinin bi inde showooche bari herechoon megiyone getona biriyoon immitone. Beejingi bi qelli showoochommon bi ciinnaabeeti Taayipinin bi waane bariyooch giibeet herechena'on giidoona neechiyo hakkiyemmi bi tunoon getaachone. Besheti 18 agenena'och gutte showe eddechina'och herechoon Taayiwaan kitaamitooch tunit Chaayine Taayiwaan waan bi koye awuropilaanena'ona merkebena'onon daachiyaabe yagitan. Taayipini bi qelloon hakkit showechommon Ameerikeena bare showena'ona bare aabi gime showena'ona tookki eddechina'ochi danoon hallooch herechoona Waashingten bi katemech gine qiicena'on kemooch bi mashaamiyo iritoon bi maggiyo shalligeehe. Haano daneto Al Ayin kococheniye. Oogetina shuuchet Kaf Televizhine ade dabbechina'ot, hanaachich qannit goore haaneena'o itoosh dabbii be agit noon shayete. Haaneena'on giddiyona Tsiyon Taaddele yaago geddet. Echet Kaf Televizhine programeena'o dabbeemina'one, digge yaago.